Ka video katembete mũno ka mũndũ mũka fulani. Kana ka ũla mũndũ mũka ũnarekodiwe atesi na ekĩwa mtandao. Ĩĩ, ate ekĩwa mĩtandaonĩ. Kĩndũ kyu ũtonya ũnenea ata? Ĩkũlyo yĩĩ nenda ũyĩnenee katatũ. Kya mbee, ũtũtavye kana nĩ ũseo aka kũtembea matekĩĩte ngũa isu. Ya kelĩ, nũseo kwosa mũndũ ũthei wake noishia mĩtandaonĩ? Na ya katatũ, ũla wĩ makosano nthĩ wa onthe. Kĩndũ kyu nũkĩnakwĩa, kĩndũ kyu nũkĩnakwĩa. Kĩndũ kya mbee ve kĩndũ kĩtawa mbesa. Ve kĩndũ kĩtawa mbesa. Na mbesa nĩsyo syĩ kũmina syĩndũ sitũ. In fact, syana sitũ mbingĩ mũno vyũ, mũno mũno vyũ, eika mũika, eĩtu, anake aingĩ kũlika madrugs-inĩ, nĩ nyaũ sya mũthemba ũsu. It is about money. Nĩsyo siũtuma kwĩsĩ kwĩthĩa andũ ta kelĩtu ta kau ka myaka mĩnini, myaka I think myaka 22. Kena myaka 20. Kelĩtu kau kĩla keneekie kyako nĩ kwĩthĩwa nĩkatuma ndũũ na mũndũ wĩ mũingo, na nĩmekala vandũ va mwaka ũmwe, nĩmeũchati, nĩmeũneena. Ũkũmaanisya nĩkanatũmĩawa mbesa. Mwana ũsu mũingo, mwana kanatũmĩawa mbesa kũu kana ĩkanonie ko, kwĩanana na myaka yako. No kaini kũu nĩkanonie nesa kwĩanana na thĩna ũla ĩvaa kena ũndũ tũtwethĩtwe nĩ silikalĩ tũviwa maisha me momũ mawĩa maikũa ũte asomu. Kona kwa ĩkakwata kyaũ nĩkakũkĩa mũndũ. Na maybe mũtwe wako ũtonya kwĩthwa ũnaĩ ũsu nĩwe ngwĩkwatĩlĩla nake nĩ kenda nye nyume vaa kenda nthĩ ya thĩna nĩngekalae nake mũingo. So mũtwenĩ kwako nĩkatonya kwĩma katika brain yako ĩna title kana ĩkoko nĩ kĩu kya kwĩthwa na yĩsilya kana no kai na mwana ũsu kana no matũmĩrwo. Kaye ndomanya nũtwaanĩte kana ndũtwaanĩte. Yu mwĩvo mapenzi mavikĩtye syana sitũ kana syana sya kĩĩ ũmũnthĩ ũsu. So yu kĩndũ kya mbee ko kanaamini nĩ mapenzi na mbesa. Number two,